Гужемлы шумпотон мылкыдме горд знамя сямен тӥ доры но вуттэме потэ. Ӟечбуресь! Малы тазьы кутски? Малы ке шуоно, психологъёс шуо, кыӵе мылкыдын пе кутскиськод нуналдэ, кыӵе мылкыдын улӥськод, сыӵе ик ваньмыз тынад малпанъёсыд пӧрмозы. Ну, оске но пӧрмоз, оскон кылдэ, одно ик соос быдэсмозы шуыса. Эшшо психологъёс шуо, одӥг адямилэн мылкыдыз умой ке, со мукетсэ но лӧпкытыны быгатэ. Соин ик тон монэ лӧпкытӥд, мон со эстафетадэ, знамядэ кутыса, дась али умой мылкыдъёсме ваньмызлы кузьманы. Нош мон со капчи мылкыдо вераськонмес азьланьтыса эстафетадэс куто но сёто сое кырӟасьлы. Угось кырӟан со быдэс психотерапия. Тамак кысконме куштӥ, пинал юонэз дугдӥ, ужысь бераз бертӥсько, кышноелы юрттӥсько. Эх, верало тӥледлы ӵара, номыр со луэ яра. Вуоно корка пыртӥсько, миськаське, куасьтӥсько, выжыдын но мон чурӥсько, синучкон кадештӥсько. Эх, нош юоно мар-а, номыр со луэ яра. Пичи пиедылэ катко, шоретӥен шудӥсько, туэ вордскем пиналмес бӧрдыку уз буйгатӥсько. Эх, нош кысконо мар-а, номыр со луэ яра. Эх, ма карод тӥ меда та кышноен, а? Сылалтӥсько кияр губи, шутэтско ай пӧй жади, тон кужмо, тыныд капчи, куать тон уж на пичи. Эх, та кышноед туж ӝог дырод, дырызлэсь вазьгес чондод. Нош мон тамак кыскисько, нош мынам мон юисько, ужысь бергес бертӥсько, кышноен керетӥсько. Эх, улон, сюлэм пӧся, выльзэ басьтоно лэся. Эх, улон, сюлэм пӧся, колькен басьтоно лэся. Кырӟанэз яратон мылкыд удмурт калыклы вашкалаысен вираз пыӵамын дыр ини. Мукет ужпум классической крезьгур пумысен. Нош психотерапевтъёс но, психологъёс шуо, ӵапак классической музыка юрттэ адямилы, ну, тужгес но яркыт, чебер мылкыдъёссэ усьтыны. Адажио, симфония, кантата, опера, оперетта, Бах, Бетховен, Чайковский, Мусоргский. Тросэзлэн меда учкисьёсмылэн, тынад но, сюлэмзэс вырӟыто та нимъёс но та нимкылъёс. Малы тон тынад но шуиськод, Светлана, мон адӟи, кызьы сюлэмыз дыректӥз. Но озьы ке но, асьмеос зэм но туж ӧжыт тодӥськомы классической крезьгур сярысь, ӵапак со сярысь ик тани вера юалляськонмы но. Ташкент. Огзэ нуа? Ог. Ну, Чайковскиез кылэмед вань дыр? А опера, балет яратӥськод-а кылзыны? Яратӥськод? А кыӵе операез тодӥськод? Вати. А балет? Не знаю. Композиторъёсты Моцарт, Бах. Всё. Чайковский. А классической крезьгурез кылзӥськыны яратӥськод-а? А мае кылзӥськиськод? Ну. Удмурт кырӟанъёсты кылзӥськисько. Крезьгурез. Кинэ бон. Тани али марымез. Асьме удмурт. Чайковский. Эшшо тӥни ай. Чайковский. Ну ладно, а со Чайковскиез. Собере Чайковскиез то точно тодӥсько ини сое но. А оперной кырӟасьёсты кинэ ке тодӥськод-а? Оперной кырӟасьёсыз? Не знаю, ачим мон туж соин уг вырӥськы но, тани тодӥсько, марымез, что со вал куке но оперный кырӟась шуса, эшшо тӥни фамилия. Ӧвӧл. Али эстрадаын вал со. Магомаев? Муслим? Магомаев, Муслим Магомаев тодӥсько. Эдита Пьехаез тани тодӥсько. Азьло асьме вакытъёсыз шуод-а, мар-а ни. Тӥни сыӵегес. А классической крезьгурез кылзыны яратӥськоды-а? Не знаю, туж ик. Мон лучше больше эстрадаез яратӥсько. Ну, татын асьмелэн но, нылъёс, янгышмы вань дыр, о ведь. Зэмзэ но туж ӧжыт чузъясько эфирамы радиоын но, телеэфирын но операосысь тани ариос, о ведь, классической крезьгур ӧжыт чузъяське. Яра май тани Чайковскийлы сӥзем фестиваль луыса, со классикаен кызьы ке но тунсыкъяськон калык пӧлын будэ кадь. Туала кылын вераса, популяризация. Ну вот, ми но туннэ классика крезьгур сярысь вераськомы кӧня ке, ну, вераськонмы яркытгес, тунсыкогес мед луоз шуыса, дэмласьком нырысь тодматскыны асьмелэн симфони оркестренымы. Симфони оркестрен быдэстэм крезьгур кужмо чузъяське. Сое валэктэ дасолэсь трос крезьгуро инструментъёслэн огкылысь шудэмзы. Туала оркестрлэн кылдэмез герӟаськемын адямилэн дауръёс пыр чеберлыкез шӧдыны быгатэменыз. Кӧня улэ ни та дунне вылын адями, со кема ик кылдытъяз гур поттӥсь арбериосты. Бӧрысь пӧртэм инструментъёсты огазеяса шудыны кутскизы. Озьы 16-тӥ дауре кылдо ансамбльёс. Нош нырысь оркестрлэн атаез шуыны луоз итальян композиторез Клаудио Монтевердиез. «Орфей» нимо операезлы со нимысьтыз крезьгуро инструментъёслы партиос гожтэм сяна, пыр-поч гожтӥз, кыӵе но кӧня инструментъёс быдэстозы та операез. Со вал 17-тӥ даурлэн кутсконаз. Та выль амалэз асэстӥзы мукет композиторъёс но. Крезьгуро инструментъёслэн пӧртэмлыксы узырмемъя, оркестрын шудӥсь инструментъёс но вошъясько. Рос-прос оркестр инъяське 19-тӥ даурын ини. Чайковскийлы сӥзем фестивальлы луыса, симфони оркестр кылдӥз элькунамы но. Учкисьёсмы понна оркестрысь инструментъёсын тодматыны ми куримы элькунысьтымы симфони оркестрлэсь дирижёрзэ Андрей Гордеевез. Татын пуко скрипкаос. Ага. А вот нырысетӥ скрипка. Нырысетӥ скрипка кыкетӥ скрипкалэсь маин висъяське? Со одӥг инструмент. А, одӥг? Партияз мукетысь. А. А альт ӧжыт бадӟымгес, а? Альт кӧня ке бадӟымгес скрипкалэсь. Отын тӥни шудо, со виолончель. Со виолончельёс. Соос сьӧрын пуко контрабасъёс. Арфамы милям ӧвӧл, арфа интые милям синтезатор. Соос бӧрсьы мыно омырен поттӥсь куара инструментъёс: тромбон, туба, труба, кларнет, флейта. Тани литавръёс, литавраос, со самый первый инструментъёс, кудъёсыз потӥзы, составе пыризы симфонический оркестре. Тани, шуом, Моцарт, Гайдн, Бетховен, соослэн ведь ударный инструментъёс пӧлысь в основном литавръёс, литавры, тарелка, может, тани бадӟым барабан, тани самый бадӟымез, дыр. Нош таиз ини туала вакытысь инструмент. Соослэн куараосызтэк симфони оркестрлы гожтэм крезьгур быдэсак усьтӥськыны уз быгаты. Эшшо одӥгез геройлыко куара поттӥсь инструмент — там-там. Солэн туж чебер куарез, и шуккиськод ке, со туж кема чузъяське. Оркестрлэн воштонтэм инструментъёсыз луизы ни ксилофонъёс, кастанетаос. Огъя лыдзыя оркестрын шудыны быгато 150 пала инструментъёс, асьме симфони оркестрын 70 пала. Куке вань инструментъёс огкылысь шудо, зэмзэ но, выжыкыл дуннее кылдыто кадь. Эшшо вераны кулэ, пӧртэм дирижёръёслэн кивалтэмзыя одӥг крезьгур ик пӧртэм сямен чузъяське. Та аспӧртэмлыко профессия озьы ик 19-тӥ дауръёсы гинэ ас кожаз ӧнер луиз. Отчыозь крезьгурчиос асьсэос кивалто вал оркестрен. Удмуртъёс пӧлын дирижёръёс туннэ нуналлы сокем трос ӧвӧл на. Та югдурез тупатыны юртто крезьгуръя школаос, тужгес но элькунысь искусствоосъя нылпи школа. Та дышетсконниез ик йылпумъяз Андрей Гордеев но. Отын ик нырысьсэ усьтӥз аслыз выль крезьгуро дуннеез. Мон зэмос классический крезьгурен тодматски, 10 арес мыным вал. Куке монэ басьтӥзы асьме школа-интернатэ дышетскыны, мон, мар со сыӵе, уг но валаськы вал. Куинетӥ классын, гуртын улыку, деревняын улыку, мыным кузьмазы, мон арганын шудӥсько вал, мыным кузьмазы нотаос баянлы. Соос арганлы уггес тупало. Мон учки со нотаос шоры, уг но валаськы, мар со сыӵе, кызьы сое шудоно. И вот ӝыны ар но ӧз ортчы, монэ басьтӥзы школа-интернатэ. Али Андрей Гордеев ассэ та яратоно ужезтэк уг адӟы ни. Вылӥ крезьгур усьтӥз огшоры удмурт гуртысь пияшлы паймымон дуннеез. Тросэзлы со выжыкыл дунне усьтӥськысалыз, школаосамы крезьгуро урокъёс нимысьтыз сӥземын луысалзы ке классикалы. Сое всё равно пыртоно дыр школаосы, малы ке шуоно, со ведь адямиез ӝутэ вылэ, пуштроссэ вылэ ӝутэ, кызьы шуом, лулзэ-а, мар-а. Всё равно адями мукетчен малпаськыны кутске, адями мукетчен дунне шоры учке. Всё равно сое пыртоно, может, со даже азьланяз музыкант но уз луы, но всё равно со тани оперный театрэ лыктӥз ке или симфонический концертэ лыктӥз ке, со сое хотя бы валалоз ини. Не просто кылзӥськоз, мар та татын шудэ шуса, а солэн кыӵе ке но воспоминаниосыз школаысь всё равно кылдозы. Всё равно со бадӟым пайда вае. Всё. Котыр ласянь. Может, со не сомында пыртоно, шуом, кӧня физкультураез пыртоно, кӧня ке хотя бы одӥг пол арняяз, одӥг урок ке но мед со луоз в целях ликбеза, шуом. Тани ми малпамы, классической крезьгурез гажан-валан мылкыд пыӵатыны луоно конкурсъёс пыр но. Малы ӧвӧл? Шуом, «Элькуновидение» конкурс тани ортчытӥм, кыӵе со вырӟытӥз калык пӧлын кырӟан-гожъян мылкыдъёсты ведь, ну, сцена вылэ кырӟаны, сцена вылэ потыны мылкыд, выль кырӟанъёс кылдытыны мылкыд, кыӵе вырӟытӥз. Вот озьы ик луоно кадь милемлы потэ академи крезьгурен но, классика крезьгурен но. Вот малы ортчытонтэм сыӵе конкурс академи амалэн кырӟанъёсты быдэсъясьёс пыр? Дышетскемын-а соос нимысьтыз, дышетскымтэ-а соос ни, юан крезьгурчиослы, луэ-а меда озьы но, о ведь. Соин ми студиямы туннэ ӧтимы классика крезьгурез ӟеч валась, крезьгурез ӟеч валась ӧнерчиез, элькунысь крезьгурчиослэсь огазеяськонзылэсь тӧрозэ Марина Ходыреваез. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Марина. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Марина. Ну, нырысь ик, тӥледлы матынгес классика яке мукет крезьгур? Котькуд крезьгур мыным матын, кудӥз туж ӟеч лэсьтэмын. Калык крезьгур, классика крезьгур, эстрада но, джаз но. Вот татын кулэ висъяны, кыӵе лэсьтэмын со крезьгур. Ӟеч-а лэсьтэмын, яке со ӟеч лэсьтэмын ӧвӧл. Соин тыршыны кулэ, кыстӥськыны кулэ ӟеч крезьгуръёсызлы. Ӟеч крезьгуръёслы, малы ке шуоно, соос котькуд жанрын, соосыз шедьтыны луэ. Ну, асьтэлэн крезьгуръёсты, кудъёссэ гожъяськоды, кырӟанъёсты туж матын кадь мыным пото академи кырӟанъёслы, классика крезьгурлы. Мон малпасько, тросэз адямиос озьы малпало. Вообще классика крезьгуръёс вылын кулэ будыны, дышетскыны. Собере со классика крезьгуръёс, соос, кызьы шуоно луоз, соос туж вылӥын. А кызьы со, инъетэз соослэн луо фольклор, калык крезьгуръёс. Вот сое, соосыз но и классика гуръёсты тодыны кулэ. Нош соослэн шоразы пӧртэм ни жанръёс вордӥсько. Джаз но мынэ, отын эстрада но мынэ, пӧртэм. Романс. Романс, классика. Романс, классика тоже, да, вот. И соин кулэ ӟеч тодыны асьсэлэсь калыклэсь крезьгуръёсты. Кылэз но крезьгуръёсты. И классика. Со инъетэз, а классика доры сузьтӥськоно. Сузьтӥськоно. Вот, сузьтӥськоно, вот. Ну, нокин но со ватэмын ӧвӧл, со ваньмыз тодмо. Асьмеос ваньмы будэмын калык, ну, фольклор крезьгур вылын. Но малы ке но вот со фольклор крезьгур вылын будыса, асьмеос классической музыка дорозь ӧм будэ. Малы ке шуоно, классической музыка дорозь будыны кулэ дышетскыны. Солы кулэ крезьгуръя школаос, крезьгуръя колледжъёс, консерваториос кулэ. Ну, дышетскон кыл нош ик кышкатэ, вот опять дышетскон шуыса. Дышетскон. А сое вот тазьы, кызьы сое шуод ай, нялтас пыӵатыны, нялтас гинэ пыӵатыны уг луы-а, зэмзэ но? Но озьы но, озьы но кулэ, но солы но тоже дышетсконо, кызьы сое пыӵатыны. Огшоры пыӵатыны. Огшоры школаосын нош тани крезьгуръя урокъёс вань ук, да, ведь, отын кызьы ке но бадӟымгес саклык висъяны. Ми тани крезьгуръя урокъёсамы пионерской кырӟанъёсты дышетыса пукимы. Ну, со но кулэ. Ну, со но кулэ, о, со вал ук, марым, вал ук. Тӥни мон педучилищеын дышетскыкум, шуо, а со кемалась вал ини. Школаосын нимысьтыз сыӵе программа гожтэмын вал Прокофьевен. «Петя и Волк», а мар-а со нимаське вал. Вот. Чапак со классикаез. Симфония инструментъёсын тодматскон со вал. О, пичи классъёсысен пыӵатыны со яратон мылкыд. Нош ик тодам лыктэ Венгрия, ма, отын дышетскон книгаосазы ик нотаос, крезьгурез валэктӥсь маръёс ке, кызьы урокъёсын математикаез дышетӥськом. Малы крезьгурез озьы дышетонтэм? Вот, али али физкультураез, Вот, али ваньмыз со воштӥськиз, жаляса верано. Вот, кызьы мон пичи дыръям, 30-тӥ номеро школаын Ижкарын, милям вал бадӟым хормы. Отын вань школа ветлӥз. Кызьы тон кырӟаськод, со нокинлы кулэ ӧвӧл, конечно, главное, тон отчы ветлӥськод, тон кырӟаськод. Дышетскиськод. А мар со сётэ адямилы, Марина? Малы со кулэ? Со сётэ валан, крезьгурез валан. А хорын кин кырӟа, со вала, мар со сыӵе крезьгур, кызьы кылоно астэ, кызьы кылоно, это, вӧзаз сылӥсь кырӟасьёсты. Кызьы со куараде потто. Туж трос сётэ вообще хор. Хор но оркестр, но оркестрын шудыны, конечно, быгатыны кулэ инструментэн шудыны. Нылпи садикъёсын оркестрын тоже шудыны быгатӥсько, быгато пиналъёс. Ксилофонъёсын. Пичи инструментъёсын. Но жаляса верано, нылпи садикъёсын али туж ӵем гинэ басьто фонограмма. Минус басьто. И соос кырӟало минусэн. Со вообще ваньзэ урод лэсьтэ, малы ке шуоно, улэп инструментъёсын кулэ шудыны. А азьло тӥни деревняосын арганэн шудо вал садикъёсын, там, балалайкаен, мандолинаен шудо вал, да, пичи пиналъёслы. А нош берло дыре минус, минус гинэ, всё. Аппаратура гинэ. А со аппаратура просто со ваньзэ кызьы сутэ, вообще вань. Полуфабрикат. И адями номыр со уг быгаты кылыны улэп крезьгурез, уг ни быгаты, со уг вала ни, мар со сыӵе улэп крезьгур, улэп инструментлэн куараез. Вот соиз туж ыштӥськом трос асьмеос ведь. Ну вот. И мон малпасько, татын, конечно, кулэ и калык дышетонъя министерстволы малпаськыны, и калык, кызьы, культурая министерстволы малпаськыны. Одӥг пол вераськыкумы, татын ик та студиын ик шуид вал тон, тӥляд кыӵе ке но дэмланъёсты вань. Со чапак классической амалэн крезьгуръёсты школаосы пыртыны. Вазиськыны. Вот программаосыз гожто али, программаосыз гожтыны кулэ. И нимысьтыз тӥни крезьгуръя урокъёсын, штак соосыз воштыны программаез. И кулэ отын, конечно, улэп инструментъёсыз пыртылыны, кызьы тӥни Финляндиын, кылсярысь, котькуд шоръёзо школаосын пиналъёс быгато шудыны вить ёзъем кантелеосын. Вот соосыз юри, соосыз дышето. Со ик туж зол ук, адями быгатэ. И соос басьтыны соосыз быгато, соос дунтэмесь, и дышыны соос дышо ни улэп крезьгурлы. Вот, а асьмелэн даже кылыны соос уг быгато, пианиноез но ӧвӧл куд-ог школаосын. Соос только минус гинэ кыло, всё. Хотя бы пӧртэм куараен кырӟаны, первый куара, кыкетӥ куара. Вот, соос солы но туж итыны. Но 40 минут куспын сое, конечно, секыт ваньзэ сое дышетыны. Ну, арняяз, уг тодӥськы, одӥг пол вань-а, ӧвӧл-а со крезьгурлы. Тани милям педучилище, мон озьы, Тямыс классэз йылпумъяса, Можга педучилище лыктӥ, и отын кружок вал, клуб любителей музыки. Вот мон отын нырысьсэ зэмзэ но озьы кылзӥськи сыӵе классикъёсты, шуом, о. Вот просто урок музыки мед луоз, урокъёс мед луозы крезьгуръя. Пуктӥськод со пластинкаез ик, кассетаез ик, симфония оркестрен, вераськод со композитор сярысь, со озьы ик тодматскон луоз. Дышетӥськод, кызьы кылзыны со крезьгурез, мар сярысь татын, мар сярысь татын. Малы ке шуоно, зэмзэ но ньыльдон минут куспын куараез уд пукты быдэс класслы, озьы ведь? И со пианино. Арняяз одӥг пол, одӥг пол ке арняяз озьы. Ну, тӥни, нимаське со слушание музыки, кызьы вот, крезьгуръя школаосын но вань, пичи классъёсын слушание музыки. Но школаосын но вань. Малы ке шуоно, школаосын огшоры ӧвӧл. Вот, шоръёзо школаосын ӧвӧл, жаляса верано. И соин вот таиз, а тросэз самой бадӟым кылзӥсьёсмы будо шоръёзо школаосын. Малы ке шуоно, крезьгуръя школаосын туж трос уг дышетско пиналъёс. Соин вот соосыз кулэ дышетыны, мед соос ветлылозы операя но балетъя театре. Мед соос валалозы, кызьы, мар со сыӵе симфония, и медаз вераське, что мон сое уг валаськы симфониез. А симфониез действительно валаны кулэ ӧвӧл. Сое просто пукыны но кылзӥськыны кулэ. Вот кызьы тон книга лыдӟиськод, та симфониез тоже пуксьы но кылзӥськы. Кылбурез кызьы кылзӥськод. Кылбурез кызьы кылзӥськод. Ведь шӧдыны троссэ. Вот. А вот со фонограмма, соос дышето пиналъёсмылы, сыӵе сёто дышетон. Ваньмыз чаляк, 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 как клиповое мышление, кызьы шуо. И соос гань-гань пукса уг ни быгато кылзӥськыны крезьгурез. Соиз туж, туж урод. Кушаса сётӥськом ми соослы. И соослэн, да, нервной системазы туж урод, и усидчивость, кызьы шуо, да, и собере шуо. Сапыксы быре. Вот, собере шуо, пиналъёс сыӵеесь соос, дыртӥсесь соос, кызьы, гиперактивноесь шуса. А соосыз кулэ, ну, дышетыны, кыӵе ке задача пуктыны. Крезьгур но соосыз быгатэ дышетыны бен. Эмъясь кужымез сярысь нимысьтыз но вераськыны луоно дыр. Вот, соиз туж бадӟым тема, конечно, соиз. Вот. И психотерапия вибрациос, шуим вал тани, да, кырӟаны ведь. Нош вибрациос мыно только улэп крезьгуръёслэн, улэп инструментъёслэсь гинэ вибрация, и улэп куаралэсь гинэ мынэ. Тӥни хор, академхор капеллалэн концертаз ветлӥськод ке, ньылонэд висе ке, тон сынад, тынад со бурме, малы ке шуоно, со вибрациос тон доры лыкто ке, тынад вибрировать ньылонэд каре но, и со ачиз вир отчы тубе, и ачиз ньылонэд тынад йӧнатске. Йӧнатске. Нош урод кырӟасьёс дыръя. Вот, а урод кырӟасьёс дыръя потӥськод, весь кызыса потӥськод. О, больше. Малы ке шуоно, тынад со ваньмыз зӥбиське отын. Кызэм ньылонэд. Юрттэм потэ кырыны. Озьы. Вот, соин вот кулэ. Классика крезьгурез тани дискъёс вылэ гожъяса лэзьяськом пиналъёслы. Мон но Моцартэз кылзӥськытӥсько вал, ну, пичи дыръяз ай, кутэтын дыръяз. Вот, диске гожтэм крезьгурлэн сыӵе кужымез вань-а? Ну, Моцартлэн вань дыр, но тӥляд Моцартты тупатэмын ӧвӧл туала амалэн? Ӧвӧл, ӧвӧл. Кызьы вот шудӥське. Вот, вот кызьы вань, озьы ик, потому что али туж трос пичи пиналъёслы сётъяло тупатэм сыӵе классика крезьгурез. Туала, туала обработка. Вот. Соиз вообще, мон малпасько, со эшшо урод сётэ пиналъёслы. Кулэ классика гуръёс, соос сыӵеесь ик, кыӵеесь вань, соосыз озьы ик сётыны кулэ. И улэп инструмент. Ми одӥг пол туж паймыса вообще усим вал, ар талэсь азьло, Чайковскийлэн вордӥськем нуналаз, Воткакарын туж бадӟым ужрад вал. И ми отчы лыктӥм, крезьгурчиосынымы пуксим урамын, и крезьгуръёс чузъясько Чайковскийлэсь. И ваньмыз тупатэмын. И ми вообще Чайковский, паймим. Электроники, то озьы пал, кызьы меда, со ужрад, вот, но тоже паймыса кошки вал. Кызьы меда Чайковский, самый, можешь шуыны, попса со Чайковский, популярный сыӵе крезьгурчи, сое тупатыны нокызьы но мугез кулэ ӧвӧл вообще. Со валамон, со котькуд сыӵе туала валамон. И котькуд вот чида урес со туала кылёз, о. Вот. И соиз вот, конечно, уг яра лэсьтыны. Вообще, классика крезьгуръёсты уг яра тупатыны. Соос бабушъёсын кырӟанъёссы кадесь. Ну вот, Марина, та ласянь учконо ке, будэтон, дышетон ласянь, конкурс. Вань-а сыӵе кужымез конкурслэн? Ялӥм ке тани асьмеос тазьы ик вераськонъямы, сыӵе йылпумъяны вуим. Малы ялонтэм конкурс? Кырӟасьёс пӧлын академия амалэн. Туж умой малпан. Быгатэ-а со будэтыны асьмемыз? Дышетыны. Дышетыны. Но мон малпасько, одно ик конкурс ортчытыны кулэ, вырӟытыны кулэ калыкез. Малы ке шуоно, калык пӧлын вань сыӵе адямиосыз, кудъёсызлэн куараоссы, академ куараоссы. Вот. И соос быгато. Инкуазьын сётэмын ини соослы, а? Озьы сётэмын, и соос тодо удмурт кырӟанъёсты, азьло тӥни Николай Шкляевлэн, Сутягинлэсь, Матвеевлэсь, и соос быгато соосыз кырӟаны. И соосыз но поттыны кулэ. И соос пӧлысь вань егитъёс но вань. И тӥни педколледжъёсын но дышетс-, Можгала но, мукетъёсыныз, мукет, Глазкарын. Отын вань сыӵе егитъёс, кудъёсыз быгато академ куараосын кырӟаны. Одӥг крезьгурлы дышетскемъёс медаз луы-а, медаз пыриське, мед луозы сыӵеосыз но, дышетскымтэосыз но. Дышетскымтэосыз но мед луозы, малы ке шуоно тӥни Шамардан гуртын, Юкаменский ёросын вал одӥг кырӟась, али но со кадь улэ на, Борисов. Солэн вообще куараез просто Козловскийлэн кадь, Лемешевлэн кадь тенорез, сыӵе кужмо. И дышетскыны со ӧз быгаты, малы ке шуоно гуртысь секыт тыл солы мыныны дышетскыны кытчы ке. Ну, адямиос всё равно шӧдо ук, тани пӧламы гуртамы вань сыӵе кырӟась, со быгатэ, шуо ведь. Адями но ачиз шӧдэ, о, мон тӥни тае быгатӥсько, малы оскалтонтэм пыриськыны та конкурсэ, шуо. Озьы, озьы. Кулэ, конечно, сое малпаны, кызьы гожтыны, кин пырны кулэ, мар карны кулэ. Но вот, мае быдэстыны кулэ. Вот быдэстыны кулэ одно ик, одӥг, хоть кык, кылсярысь, кырӟанъёс мед луозы, одӥгез действительно Чайковскийлэн мед луоз, мукетыз удмурт кылын мед луоз. Чайковскийлэн романсэз, о? О, коть кин, даже, о, ариез но, может, быдэстыны быгатоз, кин тодэ. Но романсэз, конечно. Я люблю вас, Ольга. Да, вот. Сузы, да. И удмуртсэ одно ик мед, и удмуртсэ, вот туж умой луысал 60-тӥ, 70-тӥ аръёсы кылдытэм. 50-тӥ, вот сыӵе вашкала кырӟанъёсты. И улэп инструментэн мед луоз сопровождение. Минус медаз лу, вот соиз вот туж пыр-поч сое пумит карны кулэ. Яке акапельно. Яке акапельно, вот. Вот оркестрын луысал ке. Вот, но соиз уже берпуметӥ гала-концерт дыръя кулэ, конечно, оркестрез кыскыны татчы и оркестрен мед. Вот. И соослы но практика луоз оркестрын быдэстыны тӥни та крезьгуръёсты, туж зол луысал. Мар со академи амалэн быдэстон? Вот кыӵе со луыны кулэ, кыӵе куронъёс? А, кыӵе куронъёс? Кыӵе, ну, со кылӥськыны кулэ? Ну, нырысь ик, чылкыт луыны кулэ. Кыӵе гурез гожтэмын, озьы ик луыны кулэ, тупатытэк. Отын тӥни эстрада кырӟасьёс но кырӟало куддыръя, романсэс но, соос тупато эстрада сямен. Кыӵе ке. Сыӵе, ас сяменызы. Да, вот, кызьы даже шуыны луоз. Шудо. Ну, вот кыӵе ке сыӵе. Куараенызы тоже шудыса. Чебер ӧвӧл, да, блатной кылӥське. Вот. Таиз медаз лу. Вот, вот. Кто-то ещё удмурт кылын ӧвӧл кадь сыӵе ик. Медаз озьы лу. Кызьы гожтэмын, чебер, сыӵе, и гурез мед озьы ик кылӥськоз, кызьы гожтэмын нотаосы. Малы ке шуоно, одӥг нотаосыз ӧвӧл ке лэсьтэмын шонер, со, конечно, урод ни луоз. Ну, куараез поттыны чеберты шуоно ведь. Вот. И, да, и мед шудозы или фортепианоен, или органэн, балалайкаен, домбраен, мандолинаен, котькыӵе улэп, крезен, котькыӵе улэп инструментъёсын мед соос шудозы. Ну, балалайкаен кызьы бон классической, кызьы? Балалайкаен? Балалайкаен-а? О, луэ, тӥни пиед ук шудэ. Вот сое кысконо та конкурсэ. Конечно. Мар-о, дась-а асьмеос ялыны таӵе конкурсэз, тани шуом. Ну, уже мед шутэтскозы, сӥзьыл. Мон малпасько, дасесь. Кемалась ни асьмеос дасесь. Ялыны гинэ кулэ. Ялыны. Вот. Али ми ивортӥськом, ми яломы шуса, мед тодозы шуса. Мед дасяськозы. Мед дасяськозы шуса. Пастуха куды кырӟалэ академия амалэн. Зол, зол. Луд вылын туж зол, куараез мед поттылозы. Крезьгурчиослэн огазеяськонзы, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпани, луоз дыр татчы кыскыны. Культура министерствоез. Ну, культура министерство но бордамы лякиськоз ке, мед лякиськоз. Филармония. Юрттӥськемез потӥз ке. Филармония, опера но балет, симфония, якун оркестр, театр, симфония оркестр. Мед луоз. Вот соин ик малпаськиськом гужем ӵоже. Малпаськиськом гужем ӵоже озьыен, дасяськом куараосмес, поттӥськом. Но сӥзьыл ми вералом, кыӵе куронъёсты тупан кулэ, кызьы конкурс ортчоз. О, тӥни та конкурс бере опера но балет театрын кивалтӥсьёс валалозы, кулэ пуктыны сцена вылын удмурт операез. Таки пуктыны. Нош крезьгурчиос гожтозы. А, тоже гожтэмын ни вань, вот хоть соосыз мед пуктысалзы. Соос гожтэмын ни вань трос. Ум тодӥське соосты просто. Ну, соос мукет ни вераськон. Тау, Марина. Туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау, оскиськом, кыӵе ке но емышмы валче ужаммылэн кылдоз шуыса. Нош ик выль проект улӟоз. Зол. Азьланьтӥськомы телеадӟытонмес но классической крезьгур сярысь вераськонмес. Ну, если вот кинэ тодӥськоды тӥ удмуртъёс пӧлысь классической крезьгурез быдэсъясьёсты, кырӟасьёсты? Ну, мынам шуак тодам лыктэ Григорий Титов. Ну, со нырысь ик тодэ лыктэ, малы ке шуоно, со Россиын но туж дунъяло вал. Кузьма Ложкин. Озьы. Классикъёсмы, кутскисьёсыз. Нош собере тани радио хорез вера, отын трос сыӵе кырӟасьёс, кудзэ нимын-нимын, нимаз вераны луоно. Мон даже ужаны кутскем берам радион, мон паймисько вал, сыӵе кырӟасьёс удмурт кылын верасько шуыса. Тани Валентина Шабалина, Ольга Галиханова, о, ведь Алла Ольхова. Алла Ольховаез ӧй гес ни вутты, но со но вот кызьы ке но вот, кызьы ке но дышемын ӧвӧл асьмелэн удмуртъёс классика крезьгурез озьы, ну, быдэсъяло шуыса. Ну, басьтом актрисаосты но, актёръёсты но йӧскалык театрысь, соос но сыӵе мукет сямен со кырӟанъёсты ик быдэсъяло. Ну, Валентина Меняйло но, Валентина Загуляева. Загуляева. Озьы. Быгато вал классической амалэн быдэсъяны. Быгато вал, куаразы пуктэмын. Вот, ну, дышетскемын но ук соос. Озьы. Ну, та янгышмес тупатон понна классической амалэн кырӟанъёсты быдэстӥсьёсын тодматскон понна дэмласькомы учкыны та сюжетмес. Нырысь ик тани тодэ ваёно ке, нырысь ик Григорий Иванович Титовез. Со сыӵе кырӟасьёс, мон шуисько, что одӥг пол даур понна вордӥсько дыр, даур ӵоже. Соин ик вот али ми нимысьтыз пусйыны малпаськом солэсь вордскем дырзэ, 110 ар тырме солы, вуоно аре 1-тӥ январе ик тырме солы. И бадӟым ӝыт дасяськом, татын но филармониын со ортчоз, малпасько, Шаркан ёросын но. Но со ӝытэз дасян пумысен буре вайоно, тодэ вайоно луоз мукетъёссэ но кизилиосты, ну, кизилиос, а не кизилиос, а кин герӟаськемын академической кырӟан искусствоен, шуом ини. Соин ик буре вайытэк кельтыны уз луы Николай Семёнович Зубковез, со ведь Россиысь сӥё-дано артист, со тани Григорий Иванович Титов бере кыкетӥез, можно шуыны, кыкетӥ интыын ини. Туж бадӟым пайдалыко, бадӟым уж нуизы, пайдалыко ужазы Николай Дмитриевич Вахрушев, Вячеслав Фатеев, но соиз удмурт ке но ӧй вал, но солэн вань пуштросэз вот удмурт сям кадь вал, удмурт пилан кадь вал. Дарья Ивановна Поторочина, вот тани, со кема ар ӵоже ужаз, тоже туж чебер куараез вал. И туж пайдалыко ужаз филармониын. Вал асьмелэн сыӵе трио, туж чебер трио, али со кырӟасьёс пӧлысь одӥгез гинэ улэп на, но шудбур, солэн тазалык мед луоз, Николай Копысов. И вот со куинь кырӟасьёс, мон малпасько, что тани басьтоно ке быдэс крезьгуръя искусствоез Удмуртия Республикаысь, вот тӥни та трио туж тунсыко ужаз, лекторийын ужазы кема ар ӵоже палэнысь лыктэм кырӟасьёс, но соос тоже туж пайдалыко и мур ужазы татын асьме крезьгуръя искусствоын, вот тани. Нина Романовна Гурова, со али но улэп, но али уг ужаны. Трос ужаз тани лекторийын Евгений Валов, туж сыӵе зол пианист вал. Али но со ужа но, крезьгуръя школаын. Раскопина Юлия Петровна. Со ачиз но туж трос ужаз и пайдалыко ужаз филармониын. И вордытӥз но, али но ужа на со крезьгуръя колледжын, будэтэ вуоно кырӟасьёсты, академической кырӟасьёсты. Варачёв Владимир Павлович улонысь со кошкемын ини, но со тоже герӟаськемын вал академической искусствоен. Со вообще, верано ке, со, тани мон кызьы шуи, Григорий Иванович Титов, одӥг даурлы одӥг сыӵе кырӟась вордӥське, вот баянистъёс сярысь верано ке, Владимир Павлович Варачёв сыӵе ик вал. Со калык кырӟанъёсты но, эстрадной крезьгурез но, академической крезьгурез но, любойзэ шудыны быгатоз. Вот сыӵе вал, до того зол баянист, вот, быдэс Удмуртилэн крезьгуръя историез понда со, по-моему, нырысь одӥгез сыӵе со, огназ. Академическое искусство татын калык пӧлы, гуртъёсын уката, со мур пыремын ӧвӧл, не только ведь со удмурт калык пӧлын. Вот тани басьтом ӟуч улосвылъёсты, шаеръёсты, отын ведь тоже гуртэ мынӥськод ке, соку ведь отын ушъяськыны уг быгато, что академическое искусство мур пыремын отчы. Ортчыны кулэ туж кема, даур-а, мар-а шуод, чтобы со академическое искусство калыклэн вирсэраз мед пыроз. Соин герӟаськыны кулэ, мон малпасько, тани, вот басьтом тани асьмелэсь школамес, усточиослэсь школазэ, кытын ми ужаськом, ми будэтӥськом. Вот мон валасько ини, что со отын атайёс, анайёс, атайёс уже тодыны кутско, валаны кутско, яратыны кутско. Нимысьтыз концертъёс но тани куро. Калыклы весь кузьмаськом эстрада, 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 если даже театральное искусство, комедиос, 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 серекъян пыр весь, а тани басьтом, если театральное искусство, кыӵе ке мур драматургъёсты тодо-а, классикез тодо-а, уг тодо. Кин тодэ удмуртъёс пӧлысь, Шекспирлэсь спектакльёссэ адӟемез вань-а? Ӧвӧл, ведь соин ик тӥни та не только крезьгуръя искусствоен герӟаськемын, быдэсак вылӥ искусствоен. Тани шуиськом, тани живописез тоже, ну, суредасьёс, суредан искусствоез. Тодо-а калык пӧлын? Тоже ведь уг тодо. Соин ик тӥни та ӧвӧл только герӟано гинэ крезьгуръя искусствоен. Тӥни та быдэсак со вылӥ искусство. Туннэ ми дорын куноын операя но балетъя кун театрысь кырӟась Тамара Анисенкова. Ӟечбуресь, Тамара. Ӟечбуресь. Умоесь. Умоесь. Вот, нырысьсэ, дыр, ми дорын куноын опера кырӟась. Кызьы но ку тӥ операен эшъяськиды? Операен. Ну, консерваториез быдтӥ, Саратовысь, Саратовын консерваториез быдтӥ. И гуртэ бертылыкым пырай театре. Директор вал на и соку музыкально-драматической театрын Саушкин, царство ему небесное. Вот, со шуиз: «Ой, тӥледын сотрудничать кареммы милям потэ». Мон соослы кырӟай на романс Рахманинова «Здесь хорошо», арию Розины кырӟай. И со мыным сразу шуиз, а мон четвёртый курсын дышетскисько на вал. И соку мон, гуртын стены помогают, да? Да. И соку пятый курсме быдтэм берам мон лыктӥ но, и татын вал дирижёр, вунэтӥ фамилиязэ. Виктор Михалыч нимыз вал. Со вот тоже кылзӥз: «Ой, тут таких голосов ещё нет оперных, что есть, будем с вами сотрудничать». И вот ещё 80. Таких голосов, кыӵе со, марым? Мынам сопрано, но сопрано не драматическое, а ближе к высокому сопрано. Колоратурное, колоратурное. Ну, колоратурное, колоратура со украшение. Вообще-то называться каре, одӥг гинэ название сопрано, меццо-сопрано. Вот. А мон сопрано, ближе к высокому сопрано. Но ведь а мыным, вот, консерватория. Вождэ эн вай, Света, мыным тунсыко, кызьы тӥ гуртын вордӥськемын дыр шуса мон малпасько. Мон гуртын вордӥськемын, да. Вот. А гуртын тани асьмеос калык кырӟанэз яратӥськом. Ну, эстрадаез валаськом на, ну, валаськом-а, ма, но кылзӥськом, шуом, о ведь. Нош тани ариосты, симфониосты, вот кӧня пичи дырме мон тодӥсько, мон оло отын ӧй буды, шуом, о ведь. Вот, ум валаське вал соосты, кызьы ке но сюлэме ум басьтӥське вал. Ну, кызьы ясно, тӥляд ясно. Яратонды со, Ӧвӧл, нырысь ик консерваторие шедёно дыр ук ай. Ну, кызьы ке но. Мон пичи дырысен мон весь кырӟаса улӥ. Мамае мынам туж умой кырӟа вал. Со такой чебер куараез вал. И куноос ке лыкто, со весь кырӟа вал. И мынам со али но пелям кылӥське на. Ну, кырӟа дыр калык кырӟанъёсты. Калык кырӟанъёсты со кырӟа вал. Огназ ведь со кырӟа вал. Ӝӧк сьӧры пуксё куноос но, со соослы кырӟа вал. Весь сое кырӟаны косо вал. И мынам, конечно, всегда, весяк мечта вал музыке учиться. А милям никакой музыкальной школамы ӧй вал. Кытын со гурт вал? Со Селтинский район, село Копки, Торчим. Вот. И мечта, мечта, и после восьмого класса мон мынӥ Воткинское педучилище, так как мынам музыкальной школы ӧй вал, отчы монэ басьтӥзы. Вот. Отын вокал вал. К счастью, и Искра Фёдоровна Петрова вал. И со шуэ: вот пе, тынад пе куаред умой, наверно, пе, тыныд вокалэн профессионально заниматься карыны. Сэре со монэ татчы ваиз, Геннадий Михайлович Корепанов-Камский доры. А отысен Лившиц, солэн дышетӥсез вал, со шуиз: деточка, тебе тут делать нечего. Езжай в консерваторию. И вот мон мынӥ Саратове. Вот и всё. И капчиен сюриды-а отчы? Капчиен туж сюри, капчиен сюри, монэ, милям вал отын Николай Еферич, шуиз: ой, какая прелесть! Ой, какая прелесть! Вот соос монэ отчы басьтӥзы, Шубертэз мон кырӟай, это, «Форель» кырӟай. И удмурт кырӟась кырӟай. Отын соос монэ басьтӥзы, вот быдтӥ, и татчы. Вот вся моя история. Вот. А мынам малпанъёсы, конечно, кырӟаны ке, если оперной, пичиысен, конечно, кутскыны кулэ. Вот тӥ шуиськоды, уд валаське там симфониез или, но со чисто сюлмынын, чисто сюлмынын, это, шӧдыны кулэ, сое валаны сюлмынын. Ну, озьы ке но вать дышетскыны но кулэ ук соосты кылзыны. Ой, кулэ, кулэ, кулэ дышетскыны. Мон озьы малпасько, пичиысен ик кулэ дышетыны пиналъёсты. Вот асьмелэн вот Чайковский, мынам вообще сыӵе малпанъёсы, что асьме родинамы Чайковский и национальный. Вот две темы, которые надо развивать. Потому что вот Чайковскийлэн со «Детский альбом», сыӵе со крезьёсыз но вань. «Времена года», и симфониосыз но, фортепианной но, скрипичной но, со музыка разножанровой. Операез но, балетэз но. Это такой клад, это такой клад, наша Родина, вот сое развивать карыны кулэ. И пичиысен, даже детской садысен сое, это, кулэ ини развивать карыны. Потому что сыӵе кырӟанъёсты валамон кылын. Конечно. Тани сыӵе со кырӟанъёс вань. Мой Лизочек так уж мал, так уж мал, что из крыльев комаришки сделал он себе манишки и гулял, и гулял. Тӥни таӵе пичи пиналъёслы валамон. Валамон. Чилирик, чилирик, ӟольгыриш, интые. Вот. Вот, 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 и мынам малпанэ обязательно, что пичи пиналъёслы классика кулэ. Потому что отын сомында понэмын, и со всё равно сюлмазы пыроз. И мед соос либо маин ке шудозы, кыӵе ке инструментэн, либо мед кырӟалозы, но пичиысен. Яке мед кылзӥськозы. Яке мед кылзӥськозы, яке концертэ мед ветлозы, да. Кӧкын дыръязы ик али тани классика крезьгурлы сяна косо, кӧкын дыръязы ик косо. Пиналлы. Ага. И со, вот гармония, сюлмазы луоз гармония. Котьмаре валалозы. Уӵыосты но кылзыны кутскозы, вот, точно вераськод, точно вераськод. Дунъяны валалозы, да, быгатозы. Лулзы но мукет луоз. Лулзы но мукет луоз. Гармония, гармония в душе будет. Вот японецъёс кызьы воспитывать каро пиналъёссэс. Соос ведь пичиен, пичи дырен соос симфонической концертэ, это, нулло ини пиналъёсты. Пичиысен, пичиысен. Ну, вот юало. Нокин но ведь, да, юало: марлы пе сыӵе пичиосты тӥ нуллӥськоды симфония, а всё равно пе соослэн кылёз, кылёз сюлмазы, выльысь сыре берыктӥськоз, берыктӥськоз, да, способ берыктӥськоз. Ну, чисто нокин но ведь уг косо соку ик кыӵе ке но бадӟым симфония нуны, кудзэ час кылзоно ведь, да, даже ӝыны час кудзэ кылзоно. Пичиен, пичиен тани Чайковский бордысен, пичи вакытэз сярысь вераса. Чайковский, чисто мынам вот сыӵе малпанэ. Чайковскийлэсь чисто кутскыны. Асьме шаерын? Шаерамы, вот Чайковскиысен чисто кутскыны кулэ, потому что со в мире самый исполняемый композитор, Чайковский. Ну, доступный, валамон. Ведь лыкто, и со валамон, зэмзэ но тросэзлы. Кунгож сьӧрысь лыкто калыкъёс, ми ведь это, общаться кариськом, и со шуо: «Тӥ пе по золоту ходите». Это родина Чайковского, это золотое место. И вот сое развивать карыны кулэ. Али асьмелэн гостиницаос мынам вань ини, котьмар мынам вань ини. Тодонъёс мукты, асьмелэн. Вот, да. И, конечно, и, между прочим, театр мынам, милям, асьмелэн вань ини достойный, потому что тани Гергиева ветлӥз ке, ну, сестрез Гергиев, Валерий Гергиевлэн, со «Онегинын» пукиз. И на следующий день солэн вал мастер-класс. Со в первую очередь шуиз: «Всем советую сходить на Онегина. Потрясающий спектакль». И критикъёс Москваысь ветлӥзы, кык критик Москваысь и Питерысь. Тодӥсьтэм, марасьтэм первый раз лыктӥзы, паймыса, что за пе театр, что за пе отын «Онегин» пуктӥллям. Так соос полтора часа ушъяса, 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 и художникез но ушъяса, режиссёрез но ушъяса пукизы. Ну и, это, кырӟасьёсты но. Кырӟасьёсты но, вот. Удмурт калык туж кырӟась калык. Гуртын но кырӟало, татын но кырӟась калык кылӥськом. Ми но кырӟасьёс. Тӥ но, тӥ но кырӟасьёс. И вот асьмелэн ведь вань ини сыӵе кырӟасьёсмы, кудъёссэ тодэ ини весь мир. Вот Мария Пахарь ветлӥз татчы, со али кырӟа в театре Станиславского. Вот. А татын дышетскемын, как пианистка быдтэмын асьме училищеез, берло дышетскемын Казаньын да Свердловскын, и али по всему миру ветлэ кырӟаса. А асьме доры со ветлӥз Аидаез кырӟаны. Крепкая, очень сложная партия, вот со сое кырӟаз потрясающе. А «Евгений Онегин» ке пуктэмын, отчы ӧтьылӥзы Мария Баянкина, тоже асьмелэн. Мумыосыз но татын, мумиез, аез татын уло Ижын, тоже асьме училищеез быдтэмын, как вокалистка. Али Кировской театрын кырӟа. Сое шедьтэм Москваысь институтэз быдтэм бере Гергиева. Гергиева. И со сое ас дораз басьтэм, и али со Кировскойын кырӟа, тоже и по Европе ездит, и по миру ездит. Вот сыӵе асьмелэн кырӟасьёсмы вань ини. Соос ведь дышетскемын столицаын, асьмелэн ведь сыӵе ӧвӧл на ик школамы. Вот Митрофанов, Валерий Митрофанов, асьмелэн туж быгатӥсь. Азьлань учкись. Азьлань учкись. Слава богу, мед со кема заниматься кароз на, со дорын ведь пияшъёс дышетско, пичи пияшъёс. Ну и соос, нылашъёс но, пияшъёс но. И соос участвовать каро спектакльын, «Пиковой дамаын». Тӥляд «Карменын». Спектакльёсады. Да, милям спектакльмы ветло. Сыӵе умоесь пияшъёс. Ну вот, со дыре ик Валерий Яковлевич туж кемалась ини сюлэм шугзэ вера, сыӵе, сыӵе удмурт кырӟась калыклэн зэмос вот классика удысын кырӟась кизилиосыз уг будо шуыса. Малы меда? Будэтыны кулэ. Будо ук, будо. Нылъёс, будэтыны кулэ садикысен, музыкальной школе обязательно мед нуллозы пиналъёсты. Вань-а слухез, ӧвӧл-а, всё равно мед ветлозы, кырӟалозы, барабанэн-а шудозы, маин ке-а шудозы, всё равно сюлмазы со кылёз. Вот на вераме потэ тани, будэтыны будэтӥськом, али гинэ тӥ верады уго ведь, будэтӥськом пиналъёсты шуыса. Вань но, соос палэнэ кошко, сыӵе жаль, одӥг ласянь шумпотоно соос понна, соосты адӟо трос калык, мукет ласянь дорамы уг кылё. Нылъёс, нылъёс, асьме правительство золгес мед обращать внимание карозы тӥни та культуралы. Ведь если Чайковскийез развивать карыны, тема Чайковский и национальное, асьмелэн будет, асьмелэн луоз узыр инты. Узыр, узыр республика. Узыр республика луоз, конечно. Ну, туж кылэм потэ вал татын, кӧня ке но куарадэс кылэм. Зима пройдёт, и весна промелькнёт, и весна промелькнёт. Увянут все цветы, снегом их заметёт, снегом их заметёт. Ко мне вернёшься, мне сердце говорит, мне сердце говорит, тебе верна останусь, тобой лишь буду жить, тобой лишь буду жить. Туж бадӟым тау. Таӵе яркыт крезьгурен асьмеос туннэ люкиськиськом. Тау лэ, тазалык но шудбур тӥледлы. Ой, нылъёс, тӥледлы тау лэ, тау лэ тӥледлы, тӥляд передачаосты туж шумпотыса весяк учкисько, таӵе чебер, чебер удмурт нылъёсты, чебер вераськисьёсты. Ярам ке но, кырӟаны ке но ум быгатӥське, хоть чеберенымы быгатӥськом вормыны. Тау тӥледлы. Тау, тау бадӟым. Улонлэсь люкиськыса, мукетсэ оло усё, ыштон вал та минутэ, кунлэтэм ӧз гинэ пекса, оло тынад но вакытэ. Мынам сярысь кылдӥд, мынам ветлон сюрес вожэ, котыр гожем кучо ялысь, нош тон ӧвӧл та минутэ. Таин ваньмыз. Сюлэмъёсады чебересь крезьгуръёс гинэ мед чузъяськозы, мед улозы тӥледын. Эн жалялэ мылкыдъёстэс выленыз тодматскыны. Ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь.